Nōbar im kaṃṃoolol Irooj bwe jemaroñ bar tōpar juon lelkan program in ad ilo an ejjeḷọk jabdewōt ear waḷọk im ej eṃṃan wōt ad mour. Im ilo ke eṃōj ad jikrōk ilo jetōb in Kūrijṃōj, kōṇaan lewōj juon naan in kōjeraaṃṃan ilo Kūrijṃōj in ñan aolep. Im lewōj juon iọkwe eo emāāṇāṇ. Kile eḷaptata ñan irooj ro aer aelōñ kein, aolep ro ilo kien eo eḷap, aolep ri tōl ro ad ilo jabdewōt jikin, ilo jikin kōṃṃan pepe, im ilo kabuñ ko adwōj kajjojo, eklejia ko ad ilo aer dāpij im katakin kōj kōn naan eo an Irooj. Im āinwōt ke epaaktok iien adwōj naaj ippān doon im keememej ḷotak eo an Kraist. Āinwōt ke jej pād wōt ilo jetōb in kaṃṃoolol, ṃae Bōḷaide, jenaaj pād ioon Gospel Day eo ak kaṃṃoolol, raan in kaṃṃoolol. Im āinwōt ke kanne eo adwōj āliktata in ilo allōñ in November, jepād ilo 29 raan rainin, Jabōt enaaj jino 1 raan in Tijeṃba. Im kōṇaan leḷọk nōbar im kaṃṃoolol ñan ri jerbal rein, me aolep iien rej bōk kuṇaer, mekarta elōñ poub ko ak rej pukot kilen bwe en kōṃṃan program kein adwōj ñan adwōj leto letak meḷeḷe. Im ikōṇaan kaṃṃoolol jikuuḷ eo ekar lotok opiij ilo raan in Bōḷaide eo, jikuuḷ eo jān Long Island Elementary School, Kilaaj Ḷalem. Ilo aer kar bōktok ajri ro bwe ren bar eọroñ ennaan im katak kōn naan kein aer im ṃanit in aer. Im en jab jeṃḷọk, kakeememej aolep rūkaki ro, enañin ro me rej rūkaki ñan kilaaj ko ajri ro rej dik bwe ren jab bōjrak aer bōktok ajri ro bwe ren kōpeḷḷọk mejeer im kōpeḷḷọk lọjilñier kōn kajin im ṃanit in ad. Ekwe, iban bar bōk juon iien aetok, inaaj leḷọk ñan Chairman Nik bwe en bar kwaḷọk tok ta program ko aer ilo katakin ilo ruo kajin im rej bōk jikier kiiō. Koṃṃool kōn aṃ kile eō, Chair Seba, ikōṇaan kobaḷọk ilo naan in kile im kautiej ko. Jān ña ilo kumi in katakin ilo ruo kajin ak Bilingual Education Unit, ennaan eo ej bwe opiij in ej jerbal ilo juon website ñan kwaḷọk kōn ainikien lōta ko. Ej lōñ wōt armej im rej jañin lukkuun jeḷā kōn D im R. D me emera jidik ainikien, kab R ñe eddoḷọk jidik ainikien. Ewōr juon karōkan ilo jipeeḷ eo ejiṃwe. Im aolep rej jerbal ippān jeje, rej jerbal kōn jeje ilo aelōñ kein, ren imminene kōn etan, kōn lōta kein, kōn karōkan in. Im ñe ededeḷọk website in, enaaj jipañ elōñ armej, eḷaptata rūkaki ro rej katakin ajri ro kōn ainikien lōta ko. Ilo kajin pālle rej ba phonics ñan wāween in. Kein karuo, kōmij kajiṃwe jipeeḷ ilo juon lelkan in bok kāāl, ak bok ko rekāāl ilo PSS, Public School System. Barāinwōt ilo newspaper eṇ, Marshall Islands Journal. Ij kaṃṃoolol rūkaki rein kōn aer tiljek in lale jipeeḷ, kab jipañ opiij ko ipeḷaakin aelōñ kein kab jet iien ilo Amerika eṇ barāinwōt, bwe en wōr aer kein jeje ilo jipeeḷ eo ejiṃwe. Ekwe, bōlen eṃōj jān ña, koṃṃool bar juon alen kōn aṃ roñjake, im kiiō inaaj jakeḷọk ñan ro im jeḷā eo an jọteen in, rūkaki Eddie Anker. Koṃṃool tata Chairman Nik kōn aṃ bar letok iien in ñan kōjro, im inaaj pād wōt ilo aō in kile im kaṃṃoolol ko ḷọk ṃaan jān kwe Chairman im chair in ad, chair in an Kajin im Ṃanit ilo jọteen in. Eñin ej program an Kajin im Ṃanit ilo jọteen in Jādede aiboojoj in, im jebar moottok ñan am ippemi kōn naan kein ad im kajin in ad ko im raorōk ñan kōj āinwōt jet ri Ṃajeḷ. Im ilo program in jọteen in, epojak tok jiljino laajrak ko, im jenaaj ippemi ilo kajjojo laajrak kein jān jinoin, jān awa in ṃaan wōj ñan jeṃḷọkin laajrak kein. Im ilo laajrak juon e, ewōr jet naan ñan kajiṃwe, ewōr ḷalem naan ko, im jenaaj ippemi jān kiiō ñan jeṃḷọkier, im opiij in ear kōpooj tok ḷalem naan ko, ejjab bwe kōmin ba kōmin jeḷāḷọk jān koṃ, ak ñan ad jipañ doon, kakeememej doon ñan naan kein ad, im ejeja ad kōjerbale, im jej kōjerbale im rej jab jiṃwe. Laajrak ruo, ej naan ñan ekkatak im jeḷā, ebar pojak tok ḷalem naan ko ñan ad katak ilo jọteen in. Laajrak jilu, jabōn kōnnaan eo, āinwōt aolep iien, ej itok juon jabōn kōnnaan ilo kajjojo program. Im laajrak emān, kajjitōk ko jān armej ro, jej kōṇaan kaṃṃoolol rein rej letok kajjitōk ñan program in an Kajin im Ṃanit, eḷaptata opiij in ñan ad jipañ doon kōn naan kein im kajjitōk kein ad. Laajrak ḷalem, ej naan ko eitōn juon wōt meḷeḷeier. Im laajrak eo āliktata ej jowi eo. Eñin ej laajrak ko ñan am ippemi ilo jọteen in. Im laajrak juon, āinwōt ke ña eo ña ij ippemi ilo laajrak juon, ña in ij wōnṃaanḷọk wōt im letok kobban laajrak juon. Im naan eo ṃoktata ilo laajrak juon, ej naan ñan kajiṃwe. Im jej lo ke ejjab bar jiṃwe ad kōjerbale jān iien ñan iien, ej rokjake. Rokjake, ej naan eo ebōd ṇe. Jen kajiṃwe ad ba rokjake ñan roñjake. Roñjake. Im kwe kwōj roñjake ilo jọteen in, lukkuun roñjake. Im keememej bwe naan in rokjake, ejjab jiṃwe. Naan ṇe tok ilaḷ, ej jenoknok. Jenoknok. Ekkā ad roñ aer bar kōjerbal naan in, ri kōnono raṇe adwōj. Im ej juon naan eo ejjab jiṃwe, im bōlen jen kajiṃwe ad kōjerbale, bwe ajri rein ren roñjake ta kein jej ba im jeḷā im kajiṃwe. Im ren jab etal ilo bōd, ak ren jiṃwe ilo aer ba naan kein. Im jen kajiṃwe ad ba jenoknok ñan jenolọk. Jenolọk. Naan eo tok ilaḷ, naan jilu ej bwillit. Ej bar ṃōttan naan ko im ekkā ad roñ aer kōjerbale, bwillit. Im ejjab jiṃwe, im jen kajiṃwe jān bwillit ñan bwinnit. Bwinnit. Naan eo tok ilaḷ ej waanjokok. Naan eo ejjab bar jiṃwe ad roñ aer kōjerbale ak ba ilo jabdewōt jikin, ej waanjokok. Jen kajiṃwe ad ba waanjokok ñan waanjoñok. Waanjoñok. Im naan eo āliktata ilo laajrak juon ej lore. Lore. Im āinwōt ke bar juon naan eo ejjab jiṃwe ad kōjerbale, jen jouj im kajiṃwe jān ad ba lore ñan dore. Dore. Jān lore ñan dore. Im ñan kwe eo im kwōj kōjerbal naan kein ilowaan jab jiṃwe, ij kajjitōk ilo ettā im opiij in an Kajin Ṃanit bwe jen jouj im kōjerbal wōt naan ko rejiṃwe ilo tu jejjetier im ilo tu jejjet in ad ba. Im eñin ej kobban laajrak juon, iban bar bōk juon iien aetokḷọk, ak jenaaj wanlaḷtak wōt ilo laajrak kein, im inaaj letok ñan Commissioner Lucky Lucky. Koṃṃool Ri-Ṃajeḷ Eri Ankit. Ekwe naan eo kein kajuon ṇe ilo naan in katak kein ḷalem ilo jọteen in rainin. Naan eo ṇe ej eññar. Eññar. Juon in naan ebwe an jeja kōjerbale. Ekkā wōt an ri-jeṃaanḷọk kōn kōjerbale. Im inaaj bar ba etan naan eo, eññar. Im inaaj jipeḷe, E, Ñ, Ñ, A, R. Bar juon, E, Ñ, Ñ, A, R. Im meḷeḷe eo an ej ba, ñe ikōn pedped ko rej ñar im ṃōñā ak kañi men ko kijeer ioon pedped. Ek ko jejeḷā ke kain rekijoñ eññar, im jeḷā meḷeḷein eññar. Kain rot ek kein im ṃōñā ioon pedped eo, kain ekmouj, mao ilo Rālik im mera ilo Ratak. Ekwe, kupañ im men kaṇe, ek kaṇe wōt me ekkā aer ṃōñā ioon pedped kaṇe. Bwe naan eo ej jerbal ñan kain aer pād ioon pedped im pukot men ko kijeer. Im kilen kōjerbale kiiō ej ba, baruun ek rot ṇe ḷōṃa, en baj ḷo āne wōt an eññar. Bar juon waanjoñok, baruun ek rot ṇe ḷōṃa, en baj ḷo āne wōt an eññar. Ekwe, naan eo ṇe eññar im kilen jipeḷe im kilen kōjerbale ak waanjoñok. Bwe kiin ij leḷọk ñan ri-kaki Jora Jora. Koṃṃool, Commissioner Lucky Lucky, kōn aṃ bar letok iien in im ña inaaj pād wōt ilo aō in kile kab kautiej ko raar waḷọk iṃaan. Im naan eo kuṇaō ilo jọteen in ej naan ṇe kōplep. Kōplep. Im ṃokta wōt jān aō wōnṃaanḷọk wōt im letok meḷeḷein kab wāween ad kōjerbale ilo juon eoon, ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jipeḷe. Im jipeḷ an naan in ej jipeḷ āinwōt in. K, Ō, P, L, E, P. Inaaj bar āliji. K, Ō, P, L, E, P. Kōplep. Kōplep. Im meḷeḷe an naan in ej ri-tōl ak ri-bōk eddo in ṃakūtkūt ak jerbal ko raorōk ilo juon jukjuk in pād ak juon doulul ak ko āierḷọk wōt. Inaaj bar āliji, ri-tōl ak ri-bōk eddo in ṃakūtkūt, jerbal ko raorōk ilo juon jukjuk in pād, doulul ko, ak ko āierḷọk wōt. Letok ilo juon eoon ak kilen kōjerbale ej ba, jiṃṃa ej ṃōttan ḷōḷḷap raṇ rej kōplep in jebta ṇe an bukwōn in. Inaaj bar āliji, jiṃṃa ej ṃōttan ḷōḷḷap raṇe rej kōplep in jebta ṇe an bukwōn in. Eo, koṃṃool wōt, iban bar bōk juon iien aetok, ak inaaj jakeḷọk ñan Wūjeje Atiḷañ eo enaaj wōnṃaanḷọk wōt kōn nōṃba juon. Koṃṃool Jora Jora kōn aṃ letok iien in bwe jen wōnṃaanḷọk wōt ilo naan in ekkatak kaṇe jej etale im ekkatak ippān doon ilo jọteen in rainin. Im naan ṇe kein kajilu ilo laajrak ṇe jej ekkatak kake kiiō ej ba, mejān kajjik. Mejān kajjik. Im ṃokta jān aō bōktok meḷeḷe an naan in, ij wōnṃaanḷọk im jipeḷe naan in mejān kajjik. M, E, J, Ā, N, K, A, J, J, I, K. Bar juon ej M, E, J, Ā, N, K, A, J, J, I, K. Mejān kajjik. Ṃokta jān aō kōmeḷeḷeik naan in ak jen ḷōmṇak kake naan in mejān kajjik. Enañin āinwōt ruo in naan raar kobaik ippān doon. Mejān kab kajjik, ak kajjiekḷọk. Mejān kajjiekḷọk. Ijo mejān ej jibadekḷọk. Ak ilo meḷeḷe eo ej ba mejān kajjik ej ba, kōttōpar men ko reḷḷap im raorōk im rej pād iṃaan. Kōttōpar men ko reḷḷap im raorōk rej pād iṃaan. Juon waanjoñak ñan ri-jikuuḷ raṇe nejid. Ewōr aer mejān kajjik ñan ilju aer. Ñe ri-jikuuḷ eṇ ej kōṇaan bwe en juon pilot ak juon nurse, taktō ak ej mejān kajjik ko aer eṇ. Im ejjeḷọk men eṇ renaaj bar lolorjake ijellọkin aer ṃadjake bwe ren tōpar mejān kajjik eṇ. Ak bar juon waanjoñak eñṇe ej waḷọk ilo Baibōḷ. Ilo bok in Pilippai 3, jebta 12, ej ba, ijjab watōk eṃōj aō dedeḷọk im eṃōj aō lukkuun weeppān. Ak ij kōtpānḷọk wōt bwe in kajjioñ in wiini mejān kajjik eo eṃōj an Kraist Jisōs wiini eō kake bwe in an. Inaaj bar riiti, ej ba, ijjab watōk eṃōj aō dedeḷọk im eṃōj aō lukkuun weeppān. Ak ij kōttōpar ḷọk bwe in kajjioñ in wiini mejān kajjik eo eṃōj an Kraist Jisōs wiini eō kake bwe in an. Ekwe, naan eo ṇe mejān kajjik, ij ḷōmṇak emeḷeḷe ippān aolep, ak ñan ajri raṇe nejid im jibwid ilju im jekḷaj, ej meḷeḷe an naan in mejān kajjik. Eṃṃan, koṃṃool, iban bar bōk juon iien aetok, inaaj jakeḷọk iien in kiiō ñan Eddie Ankeid. Koṃṃool tata Wūjeje Atiḷañ, im naan in ekkatak eo kein kāmen ñan jọteen in ej eoon pālōñ. Eoon pālōñ. Im ṃokta wōt jān aō letok meḷeḷein im kilen kōjerbale ilo juon eoon, inaaj wōnṃaanḷọk im jipeeḷe. Im ej jipeeḷe āinwōt in ej ba, E O O N P Ā L Ō Ñ. Bar juon jipeeḷe. E O O N P Ā L Ō Ñ. Eoon pālōñ. Meḷeḷe an eoon pālōñ ej ba, likūt peid ioon daṃad im kiki. Ñe jej likūt peid ioon daṃad im kiki. Im kilen kōjerbale ak letok ilo juon eoon ej ba, Tari, eṃōj ṇe aṃ eoon pālōñ bwe enaaj ḷapḷọk aṃ oñ. Bar juon, Tari, en bwe ṇe aṃ eoon pālōñ bwe enaaj ḷapḷọk aṃ oñ. Ekwe, eñin ej naan in katak kein kāmen ilo jọteen in, inaaj bar leḷọk iien in ñan Wūjeje im Tikōn Jekinin Jekkein. Ṃool. Koṃṃool Rikaki Eddie Ankeid kōn aṃ letok bwe ña in bōktok naan eo āliktata ilo program ṇe an ṃanit kab kajin ilo jọteen in. Ijoke ṃōṃakaj inaaj kobaḷọk wōt ilo naan in kile im kautiej ko. Im juon naan eo ej āinwōt ḷọk ñan aō lewōj aō iọkwe jabdewōt ro rej roñjake program in an kajin im ṃanit ilo jọteen in peḷaakin aelōñ kein kab ilikin. Tata kaṃṃoolol Anij. Naan ṇe kein kaḷalem ilo jọteen in ej ba, kōtaḷōke. Im inaaj jipeeḷe ṃōṃakaj jān aō naaj wōnṃaanḷọk ilowaan meḷeḷe kein an. Jipeeḷ an naan ej ba, K Ō T A Ḷ Ō K E. K Ō T A Ḷ Ō K E, kōtaḷōke. Karuñḷọk juon men eo ilọjet. Ṃōttan kakkobaba kōn an naan ṇe. Karuñḷọk juon men ilọjet. Ñan kōjerbale ilo juon eoon, eñṇe ej ba, kwōn bōk dekā ṇe im kōtaḷōke iṃaan baal. Kwōn bōk dekā ṇe im kōtaḷōke iṃaan baal. Iban bar bōk juon iien aetok, inaaj bar kōjepḷaak ñan ri-eṃōjaḷ in an jọteen in. Koṃṃool Wūjeje Jekinin Jekkein. Im āinwōt ke eñin ej naan ko, erkein ej naan ko, naan in katak ñan kōjmān ilo jọteen in. Im jeṃḷọkin laajrak 2, kiiō jetōpartok laajrak 3 ej jabōn kōnnaan eo. Im epojak tok juon jabōn kōnnaan ñan kōj ilo jọteen in, im jabōn kōnnaan eo ṇe ej ba, Jek Unin Pele. Jek Unin Pele. Jabōn kōnnaan an jọteen in ñan ad katak ej Jek Unin Pele. Im ñe imaroñ letok ñan jeban rein im wūjeje rein, ñan aer tilmaake tok meḷeḷein jabōn kōnnaan in ñan kōj ilo jọteen in. Im bōlen inaaj jino jān ippān Wūjeje im Tikōn Atiḷañ. Kwōbar eṃṃool Eddie. Jek Unin Pele ij ḷōmṇak naan in eṃōj ad roñjake im eṃōj an bar waḷọk elōñ alen. Ak āinwōt adwōj jiṃor jeḷā ke naan kein raorōk im jej aikuj in ālijinmen bwe raṇe jet raar jab roñjake ilo tōre ko ñan bar roñjake bwe kakeememej kōj bwe raorōk im jej aikuj in jeḷā ta ilo ad maroñ in kōjerbali naan kein. Naan ṇe ej ba Jek Unin Pele. Ilo ṃool naan in jemaroñ letok ilo wāween in. Joḷọk men ko rej kōṃṃan kabbweered im kōllaburbur ak kapañpañ ilo ad mour ippān doon im jeḷā ṇae doon ilo jukjuk in pād kein ak ilo ṃanit in. Im meḷeḷe eo juon ej ijeṇe ej ba, lukkuun tiljek im ḷap kijejeto ilo jerbal. Ilo ad maroñ in joḷọk men ko me rej kōṃṃan men in ad jab ippān doon ilo ṃanit in. Elōñ meḷeḷe ko ijeḷā rej pād ippād, ak jet kaṇe meḷeḷe inaaj baj jaketok bwe rājet ren letok baj kakkobaba, ñan commissioner rein kab wūjeje juon ṃōtta ñan bar letok jet meḷeḷe ikijjien naan in jek unin peḷe. Ak kaṃṃoolol bwe jemaroñ in bōk kuṇaad ilo naan ṇe eaorōk. Ñan ad maroñ in kakememej bar kōj juon alen kab eḷaptata ajri rein nejid. Koṃṃool, inaaj letok ñan rājet. Ebar ke wōr, imaroñ ke letok ñan Commissioner Note, bwe en wōnṃaanḷọk wōt? Koṃṃool, ri-kōmejaḷ an jọteen in, Eti Ankeid. Eḷap aō errā ippān wūjeje e ad kōn meḷeḷe ko an, eḷaptata ilo an kwaḷọk ke naan kein meñe rej āliji in men jet iien ak relukkuun aorōk bwe kōj ro ilo epepen in, eḷaptata ajri ro jibwid im nejid renaaj katak, ren katak kōn naan kein im ewōr tokjān ad āliji im bar āliji im bar āliji, bwe ro diktak ren maroñ meḷeḷe kake. Eṃōj an kwaḷọk jet meḷeḷe ko relukkuun aorōk ikijjien naan in jek unin peḷe. Ikijjien ta ko ñe eḷaññe jenaaj dāpij eṃṃan eo, innām ñe jenaaj kōtḷọk im jab dāpij eṃṃan eo, kiiō ta ko renaaj waḷọk. Ak ñe ña itōn bōk jidik kuṇaō ikijjien naan in jek unin peḷe kōnke ej itok jān juon iaan mar kaṇe ebwe aer nana itok ier ilo aelōñ kein. Etan mar ṇe rej ba marpeḷe. Im raar jab ba jek unin mar kibwebwe, ak rej ba jek unin peḷe. Rej jab ba jek unin markūnenjojo. Kōnke marpeḷe ej juon iaan mar ko ilo aelōñ kein eḷap aer kaamijak aer itok. Joñan eḷaññe renaaj dāde ippān juon ni enaaj etal im wōtlọk jubub, etal im wōtlọk jubub eṇ. Im ej juon iaan mar ko eḷap aer kauwōtata im nana itok ier. Im unin aer ba jek unin peḷe, kwōj aikuj pukot tu ijeṇ me ear jino eddek jāne unin mar eṇ. Bwe eḷaññe kwōnaaj jek lukwōn ak jek itok ṃaan, kiiō ej naaj eddek wōt. Im āinwōt aō ba, eḷaññe epout juon ni ak men in eddek, enaaj etal im keilọk, keilọk jān jubub in ñe ni men eo. Eḷaññe ear armej men eo ak epout būruon, emaroñ in kar tool ioon ilo lukkuun joñan an baj nana itok in mar in. Eṃōj kar unin aer ba jek unin peḷe, ej itok jān naan ṇe ak mar ṇe, marpeḷe. Eṃōj ewōr juon roro jān ekkar ñan jabōn kōnnaan in ej ba, rarōt im rarō ier, rakiji ṃaan anij, kwōle im ukōt jablik ṇe im kadedeiki. Ñan bar kajjioñ bwe ña ij arromḷọk wōt. Ak ej ba, rarōt im rarō ier, rakiji ṃaan anij, kwōle im ukōt jablik ṇe ḷe im kadedeiki. Ej kōnono kōn an maroñ erreo jablik in juon wāto ije me ekkā an marpeḷe eddek ie. Im jej aikuj in mejmej karuo jān mar in bwe mar in enana itok in. Ej ṃōj aō ej kaamijak im kanooj nana taṃṃwin ilo an itok mar jab in. Im eḷap aō errā ilo meḷeḷe ko an wūjeje e ad ilo an ba ilo raan kein emaroñ wōr jet men ko me rej kōṃṃan likjab ilo wōnṃaanḷọk ko an juon jukjuk in pād, juon eklejia. Im jej aikuj in jek unin peḷe, jej aikuj in jek ijeṇ nana eṇ ej itok jāne. Emaroñ ilo kien eo ad im emaroñ ilo jukjuk in pād ko ad. Ñe elōñ men eṇ jej lo ke ej kaapañ an wōnṃaanḷọk aelōñ kein, jej aikuj jek unin im joḷọk bwe aelōñ kein ad kab jukjuk in pād kein ad ren maroñ wōnṃaanḷọk. Ilo aō iọkwe aelōñ kein aō ij kwaḷọk meḷeḷe kein aō. Inaaj ṃōk jakeḷọk ñan Commissioner Lucky Lucky eo me enaaj bōlen bōktok jeṃḷọkin jabōn kōnnaan in ñan an bar kobaik tok jet naan ko raorōk ikijjien jabōn kōnnaan aorōk kein. Koṃṃool. Eṃṃan, koṃṃool Commissioner Note ak āinwōt baj ḷap an eṃṃan amiro letok aolepen meḷeḷe ko. Im ij errā 100% ilo meḷeḷe ko amiro. Inaaj bar leḷọk ṃōk ñan Wūjeje Jekinin ñe ewōr bar kakkobaba. Koṃṃool Commissioner Lucky. Āinwōt eṃṃan aō roñjake amijel, pād wōt ippaṃ ilo aṃ eṃṃan aō jiṃor roñjake meḷeḷe ko an wūjeje ṇe im Commissioner Note. Āinwōt eṃṃan. Jepḷaak. Ekwe, bōlen ñe elukkuun maat meḷeḷe in naan in, jek unin peḷe, ij tōmak 100% rein rej roñjake ilo jọteen in eḷap aer ṃōṇōṇō im itok limoier ilo aer roñjake naan kein me rein me rej tijeṃḷọk ilo naan kein ad letok ñan kōj ilo program in jọteen in. Im eñin ej jabōn kōnnaan eo an jọteen in, ak jenaaj wanlaḷtak wōt ilo laajrak in program in ad. Im jetōpar tok laajrak emān, ej kajjitōk ko jān armej ro. Im ij barāinwōt bar juon alen kaṃṃoolol rein rej letok kajjitōk ñan opiij in bwe jej jipañ doon kōn naan kein im kajjitōk kein ad im jekōṇaan jeḷā kaki. Im ewōr ruo kajjitōk ilo laajrak jab in, im kajjitōk ṇe ṃoktata ej ba, ta in eṃṃakroro? Ta in eṃṃakroro? Im inaaj ṃōk letok ñan wūjeje rein im kab jeban rein bwe ren letok meḷeḷein naan in eṃṃakroro, im ñe imaroñ jino ippān Wūjeje Jekinin bwe en letok jidik meḷeḷe ilo kautiej. Koṃṃool. Kobar eṃṃool, Ri-Ṃajeḷ. Bar juon in naan jemaroñ ke aikuj bwe jen likjake aolep iien bwe naan in ebar aorōk. Eṃṃakroro āinwōt juon kōdọ eo etak, im eḷak lutōk tok kōtoon, elukkuun ḷap kōtoon. Im eṃṃakroro, eḷak eṃṃakroro, erere ioon lọjet. Ilo an ḷap kōto im uk, jān ilo lọjet ioon ṇo kaṇe im eṃōrṃōre. Eṃṃakroro tok. Ekwe, baj meḷeḷe eo jān ña in ak baj jake tok ṃōk ñan Commissioner Wilson Note bwe en bar letok ṃōk jidik meḷeḷe. Koṃṃool Wūjeje Jekinin, eṃṃan, eṃṃan meḷeḷe ko aṃ. Ilo aṃ kwaḷọk ke eṃṃakroro ñe ej ḷapḷọk kōto. Ñe ej ḷapḷọk añin kōto. Rej ba eo ḷe, kōto in ear dik ke ej jibboñ ak kiiō eṃṃakroroḷọk. Ear itok kōn 10 im 12 ṇat ak kiiō 23 ṇat. Im ej an ḷapḷọk. Eṃṃakroroḷọk jān joñan eo kar ke ej jibboñ im meḷeḷein eṃṃakroro ej ilo an ḷapḷọk añin kōto. Ekkā wōt aer kōjerbal ñan kōto. Im ijaje ñe ebar wōr wāween ko jet. Ak eḷak eṃṃakroroḷọk meḷeḷein añin kōto in eḷapḷọk. Im kwōj aikuj in mejmej karuo ñe kwōj ḷōmṇak in jerakrōk jān jikin ñan jikin. Inaaj bar letok ṃōk ñan Commissioner Lucky bwe kōnke ej itok jān ṃōttan meto ko im meto wōn ej jerakrōk kōn ilo aelōñ ko eañ. Meto wōn rej ba, meto wōn tūltak. Ekwe, kobar eṃṃool ak āinwōt elukkuun wājepdik aṃ kōmeḷeḷeiki Commissioner Note. Im ij errā ilo meḷeḷe ko aṃ. Ke eṃṃakroro ñe kar dik kōto eṇ. Ak eḷak jaad ḷapḷọk jidik, eñin rej ba, eo ḷe āinwōt eṃṃakroroḷọk kōto in, ak āinwōt eḷapḷọk kōto in jān ke ej jibboñ ke kar jaad kain ṇe, jidik wōt an itok. Ak eḷak kajoorḷọk itok in, ekwe, jenaaj kōjerbal naan ṇe, eo ḷōṃa, mejmej karuo bwe āinwōt enaaj ḷak wōtlọk kōdọ ṇe, bwe enaaj eṃṃakroro kōto ṇe ej itok ilo añin kōdọ ṇe. Ke ej jibboñ ekar 15 ṇat. Ak ke ilo ad kakilenḷọk an wōtlọk tok kōdọ ṇe, āinwōt enaaj maroñ 30 ḷọk ñan 40 ṇat im mejmej karuo ilo iep ṇe ñe iep ṇe ak jebwe ṇe ñe jebwe. Bwe en jab mare wa ṇe ak wāween ko jet me kōto rot ṇe bwe an eṃṃakroro enaaj jelōt wa ke im bōk jikin ilo wāween ko rej jorrāān. Kakkobaba ṇe, koṃṃool. Ekwe, bōlen ñe elukkuun maat meḷeḷein naan in jān koṃeañ ilo jejjab ṇe, kōjeañ naaj wanlaḷtak wōt ilo kajjitōk kein karuo im kajjitōk eo ṇe ej ba, ta meḷeḷein naan in kōjjaḷeḷe? Kōjjaḷeḷe. Ta meḷeḷein naan in kōjjaḷeḷe? Inaaj ṃōk letok ñan juon iaan wūjeje rein bwe ren ṃokta jino kōn naan in kōjjaḷeḷe. Wūjeje Ate Ḷeañ, kwōmaroñ wōnṃaanḷọk. Eṃṃan, koṃṃool ri-o meḷeḷe. Naan ṇe ej ba kōjjaḷeḷe. Kōjjaḷeḷe. Jet iien ñe baj ijekā ilik, ewōr juon wea jen ba elōñ. Jet iien rej ba, ekwe ij ja tōn kabwil ilo kōjjaḷeḷe ilik. Ejjab ilo mejā kā bwe eṃwilaḷ ak ilo ḷwe kā ijekā ilik. Bwe jet iien ñe ej ba naan toortok kupañ eṇ im pād ilo kōjjaḷeḷe, jekōṇaan etal im bane. Kōjjaḷeḷe ej men eṇ ej ba āinwōt ḷwe kā ewōr dān ilowaer. Ñe baj ioon bar kā im ijekā ioon pedped. Ekkā an ḷak, ñe baj pāātḷọk, pāātḷọk, epāāt ak kab rej lōñ wōt dān ilowaan ije me rej ba kōjjaḷeḷe eṇ. Iba meḷeḷe eo ejiṃwe ilo aō baj kōḷmānḷọkjeṇ kake ak, ñe baj jake tok ṃōk ñan Commissioner ruo kab wūjeje juon ṃōtta bwe ren bar kakkobaba kōn naan ṇe kōjjaḷeḷe. Ña ij bōk jidik kuṇaō, ejjab, itōn kajjitōk ikijjien kōjjaḷeḷe. Kōnke ikijoñ roñ aer ba ilo iien ko etto, ij baj dik im rūttoḷọk ñe ej ḷap det, eḷaptata ilo iien an iāḷap im pāātḷọk im elōñ jidik dān ilowaan ḷwe dikdik kā ioon juon bar ke rej ba, koṃwin ilān tutu ilo kōjjaḷeḷe kaṇ iaar ke bwe eḷap dedet in. Ejiṃwe ke, ejiṃwe ke aō meḷeḷe kōn wāween in? Ebar maroñ ak ñan men ko reddik ekkā aer ba ḷwe. Ḷwe. Ñe ḷwe ke ioon bar ke. Ak kōjjaḷeḷe āinwōt emaroñ jet jikin ioon pedped ke kwōḷak lale ej lōñ dān emaroñ wallikḷọk, wallikḷọk enañin ānin baal. Ak epāāt ijekā jet. Im ejjeḷọk iaḷ in an ek ḷe me ko jāne ak ekkā aer ba kōjjaḷeḷe. Ak ejiṃwe bar men ṇe ioon bar ke rekōṇaan bar ba kōjjaḷeḷe. Ebar jiṃwe meḷeḷe ṇe aṃ, eṃṃan, koṃṃool. Elōñ kōjjaḷeḷe jidikdik, elōñ kōjjaḷeḷe ḷọk, ḷọk. Jemaroñ tutu ie. Eṃṃan, koṃṃool. Ekwe, bōlen ñe ejjeḷọk jān Commissioner Lucky im wūjeje juon, ikōṇaan kaṃṃoolol wūjeje Ate im Commissioner North kōn meḷeḷe in naan in kōjjaḷeḷe. Ñe baj ña iar jaje ta in kōjjaḷeḷe im iar jaje kilen ba etan, ak ij kaṃṃoolol erro bwe ṃokta iar ba kōjjaḷeḷe ak kiiō ij ba kōjjaḷeḷe. O, inaaj ṃōk letok ñan Commissioner Lucky ñe ewōr jidik. Ibar kōṃṃan wōt kakkobaba, ejiṃwe meḷeḷe ko ak kwōlo ñe ej aolepen eoon pedped kaṇe ilik, ej lukkuun etal im pāāt ṃōṇakṇak. Ak kwōnaaj lo jet doulul jidik dān, elōñ dān ilo aer, emaroñ, jet emaroñ jimattan ne, ak edoulul, redoulul men kaṇ. Ak elōñ dān ilowaan men kaṇ, im etan men kaṇ ḷwe. Im kiiō kōjjaḷeḷe, eñe kwōlo ke wea ak iaḷ in dān ke lik ḷọk ñan lik, āinwōt iaḷ men ke ak elōñ. Ekwe eḷak toortok, pāāt ḷọk. Ekwe emōrā, epāāt eañ im rak, ak elōñ dān ilowaan men ke. Im ḷwe, ḷwe jidik ke erkā me redoulul ioon pedped. Im kōjjaḷeḷe ijekā me rejaad epāāt ak elōñ dān near. Kwōnaaj ḷak etal ñan ijekā ilik elōñ kupañ bajjek rej, o, rej bajjek ko ko eok ilowaan kōjjaḷeḷe eo. Ebwe aer dik, rejjab kanooj ḷap. Ak epāāt eañ im rak, lik im ar, ak eban jab lōñ dān ilowaan men ke. Ekwe, kakkobaba jidik wōt. Ekwe, āinwōt aō kar ba, koṃjeel lukkuun eṃṃool kōn ami letok meḷeḷe in naan in kōjjaḷeḷe. Im tōmak rein rej roñjake im raar letok kajjitōk kein, raar lukkuun note meḷeḷe ko koṃjeel ar ba im wūjeje in juon. Im kiiō jetōpar tok laajrak 5 im jenaaj wanlaḷtak wōt. Ej naan ñan ko, naan ko eitōn juon wōt meḷeḷeir. Im ñe imaroñ leḷọk ñan Chairman Nick eo me eddoik laajrak in jān iien ñan iien. Ilo kautiej. Koṃṃool kōn aṃ clear, rūkaki Eddie, kab ri-ṃōjale eo an jota in. Ilo laajrak in, jej keidi ḷọk ruo im men naan, lale ewi oktak ko ikōtaer. Im ilo lelkan e iṃaan tata, ewōr wālel im jerọ. Wālel im jerọ. Ewōr ke naan kōtaan naan kein ruo ilo ami bajjek ḷōmṇaki? Bōlen jemaroñ ijjino ippān Deacon Ate, ñe eṃṃan. Naan kaṇe ruo, wālel kab jerọ, ejjeḷọk oktak ie. Ijoke wālel ej ekkā aer kōjerbal ilo aelōñ ko irilik. Im jerọ ekkā aer ba ilo Ratak kein. Jerọ kab wālel. Ba bwe ejjeḷọk oktak, juon wōt. Koṃṃool. Eṃṃan. Im, Commissioner Wilson, ewōr ke aṃ kakkobaba? Koṃṃool, Director Nick. Eṃṃan ña ij errā ilo meḷeḷe eo jān wūjeje in ad. Im ej ṃool ke wālel, wālel jej ekkā ad kōjerbal ilo Rālik im jerọ ilo Ratak. Ijoke eḷak itok naan in ke ikememej juon iien ear kobatok rūkaki in aolep jikuuḷ ilo aelōñ kein ñan juon program ilo Mājro in im ear wōr juon aer motto. Motto eo aer ej ba, ej juuḷ ipun ḷōñjat wālel jabwilōk jered. Āne im raan iaan. Bwe kōn ke wālel ejjab itok wōt ilo aṃ wālel ilo bu im men ko jet, ak ej bar itok ilo aṃ wālel ilo jerakrōk. Im ri-jerakrōk ro etto ñe rej jerak jān Mājro in ñan Mājej, rejeḷā joñan aer wālel, unin aer ba āne im raan iaan, ḷoran an waḷọk āne, mejaḷọk raan āinwōt an waḷọk āne. Im rekōn likūt er jet ro me eḷap aer wālel ilo ejjerakrōk. Im ejjab wālel wōt ilo wālel ñan men, ej bar wālel ilo ejjerakrōk. Wālel ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Aolepen men kein, ba likao ṇe, ḷōḷḷap eṇ, ekadik wālel an kijoñ etan kwaḷọk ḷōmṇak kaṇ an. Rekijoñ ṃool an ta kaṇ ej ba. Im ej wālel in. Ak eṃṃan an wūjeje ba ke wālel ilo tukaduin ej kajin Ratak. Juon eo me ewālel ak ejerọ ilo kajin Ratak. Eḷaññe bullet men eṇ kwaar itōn kōbao kake in boñ, ñe 10 joot men eṇ kwaar etal kake, kwōn ḷak itok, ralitōk koṇaṃ pejwak eṃōj aṃ buuki. Ruo wōt joot, joñan wālel eṇ aṃ, ruo wōt joot kwaar, etan aer ba kajin pālle eṇ, miji ke, miji ke, ak enañin aolep kōn wālel eṇ aṃ ekōṃṃan bwe en wōtlọk ralitōk pejwak. Ak wālel eo juon, eñin eo ij ba. Ej wālel ilo kōḷmānḷọkjeṇ. Im enañin āinḷọk wōt loḷọkjeṇ. Ejjab loḷọkjeṇ kōn mejaṃ aṃ lo iju eo ak rej ba ḷōḷḷap eo eloḷọkjeṇ ṇe, ettotok an lo ta kaṇ im men kein. Ak inaaj bar kōjepḷaak. Kwōlukkuun eṃṃool, Commissioner. Ij tōmak ke elukkuun alikkar ad roñjake. Im ñe ejjeḷọk kakkobaba, jenaaj wanlaḷtak ñan lelkan e kein karuo me ej ba juunṃaad im juṃae. Juunṃaad im juṃae. Bōlen jemaroñ ijjino ippān Deacon Jackney, ñe eṃṃan. Koṃṃool, Chairman Nick. Eṃṃan, naan kein ejja juon wōt aerro jerbal. Ak ebar unin an oktak kajin Rālik kab kajin Ratak. Kōnke Ratak, juṃae, ak bōlen Rālik juunṃaad. Inaaj baj leḷọk ṃōk ñan Commissioner ṇe wōt bwe en bar bōk ṃōk jidik kuṇaan. Im kōm, wūjeje ṇe juon. Wūjeje Ate, elōñ aṃ kakkobaba? Wōnṃaanḷọk wōt ṃōk. Ñe ṃool, juunṃaad kab juṃae ilo ṃool juon wōt meḷeḷeier. Ak ibaab ke naan kein, ijaje, āinwōt ikōn roñ aer kōjerbali ilo Rālik aolep ke er rej bar kōjerbali. Ak juunṃaad im juṃae, eḷaññe ruo armej ak jet armej rej aol im juṃae doon. Im jet iien rej ba ñe jemjein jemjatin, kain ke rej nukwi doon, ba eṃōj ṇe amiro an armeje doon. Meḷeḷein rej aol ippān doon im juṃae doon. Ñe eṃōj ṇe amiro an armeje doon. Bwe men in ke eḷaññe koṃro naaj āindein, enaaj etal im waḷọk, enaaj lōñ būroṃōj. Ekkā aer ba men in. Koṃro en jab an armeje doon bwe enaaj wōr būroṃōj. Ak ebar lōñ meḷeḷe reṃṃanḷọk, meḷeḷein naan kein, juunṃaad kab juṃae. Ak ilo ṃool ejjeḷọk oktak, juon wōt meḷeḷe. Kwōlukkuun eṃṃool. Inaaj lale ṃōk ñe ewōr ippān Commissioner Wilson naan kobaik tok. Eṃṃan, āinwōt elukkuun meḷeḷe aṃ kōmeḷeḷeiki wūjeje, ak ejjeḷọk oktak aolepen naan kein. Im ñe kwōnaaj roñjake juon al ilo men kaṇe ej ba, aelōñ kein ilo raan ko etto ej aelōñ in juunṃadeik doon. Aelōñ in ekkā wōt aer juunṃadeik doon, ak juṃae doon, kōn eḷaptata irooj ro ad ilo aer jab kōn errā ippān doon, im wāween kein, ekkar ñan baj bwebwenato in aelōñ je kein ad. Ekkā aer juunṃadeik doon, ak juunṃade doon, im juṃae doon. Eṃōj eñeo ekōn lōñ kōpata ko me raar waḷọk ipeḷaakin aelōñ kein, jān wōt aer juṃaeik doon, ak juunṃadeik doon. Inaaj bar kepaḷọk wōt, Director. Kwōlukkuun eṃṃool Commissioner kab Deacon rein ruo. Āinwōt iḷak ḷōmṇake ṃaad ilo jeṃḷọkin naan ṇe juunṃaad, ij baj ḷōmṇak bōlen ej ekkejelḷọk ilo etan ṃade. Ilo roñjake aṃ ba juunṃadeik doon, im juunṃadeik doon, Commissioner, bōlen ebōd aō ḷōmṇak ak āinwōt juon in ḷōmṇak kijjien juunṃaad. Bōlen ilo kajin pālle standing up of spears. Ilo juon wāween bōlen kajin etto, ak ewōr ke ami ḷōmṇak kōn ṃaad ilo jeṃḷọkin naan e, ewōr ke meḷeḷein ippemi? O, wōnṃaanḷọk wōt ṃōk etan, wūjeje, ate, ilo āinwōt ṃaad. Juunṃaad. Bwe ilo an waḷọk ilo al eṇ ke ej ba, juunṃadeik, juunṃadeik doon. Juunṃadeik doon, juunṃadeik doon. Āinwōt juṃae doon, ilo ad jab errā kōn elōñ kain wāween ko me eñin ke etal im etal im bōkḷọk kōj ñan tariṇae. Tariṇae doon. Enaaj ba enaaj meḷeḷe eo ejiṃwe in. Ak bōlen jenaaj bar lukkuun etale ṃōk ñe ewōr meḷeḷe eo eaorōkḷọk im jaikuj jeḷā Eṃṃan. ñan tōre kaṇe tok ñan ad ḷōmṇak kōn naan in juunṃaad. Ak eṃṃan meḷeḷe kein, eṃṃan, jerrā ie. Ṃool. Koṃro kanooj in eṃṃool kōn meḷeḷe kein jet reṃṃan. Wōnlaḷtak ilo laajrak e, jenaaj kōḷmānḷọkjeṇ kiiō kōn ruo naan, kwekwe im kūriji, ñe jab kwe im kūriji. Ewōr ke kōtaan naan kein ruo, ilo ami ḷōmṇak e, kwe im kūriji? Bōlen jemaroñ jino ippān Commissioner Wilson, ñe eṃṃan. Koṃṃool, koṃṃool Director, ikijjien naan kaṇe, juon ej ba kwekwe, ak juon ej ba kūriji. Eṃōj, iba naan kein enañin āierḷọk āier wōt juon. Bōtaab jet iien ilo aelōñ kein, eḷaptata ilo Ratak kein, rej kōjerbal kwekwe ñan mā. Eññā. Rej jab ba kūriji mā ṇe, ak rej ba bōktok mā ṇe im kwe. Āinwōt rej ba bōktok im kakili. Ej ṃool ke, ña ij ṃōk lewōj ñan eok bwe kwaar rūttoḷọk ilo aelōñ ko arro jet iōñ, im ijin ṃōttan ijoko me naan in kwekwe ekkā an waḷọk ie, im bar ilo aelōñ ko jet. Aelōñ ko ilo Aelok, kain an Mājej im Likiep im. Ekkā aer kōjerbal naan e. Koṃṃool Commissioner. Āinwōt, ṃool naan ṇe ekkā aer ba. Kwōn bōktok mā ṇe im kwe. Kwe mā ṇe, ak kwanjini, meḷeḷein kwanjini kwe, kwe, kwe. Ñe kūriji, ekwe, āinwōt ñe ij ba, kwōmaroñ ke ja kūriji ālikū. Etok peiṃ, āindein aṃ kūriji. Eoktakḷọk jān kwekwe. Eṃōj kiiō, jemaroñ ke ba ñan juon ajri im ba, kwōj jatōn kwe likū? Jemaroñ ke ba men in? Bwe eṃōj baj wōnṃaanḷọk wōt ṃōk, bwe kiiō ruo in naan āinwōt rej itōn, men eo en lukkuun eṃṃan an ajri ro rej roñjake meḷeḷe. Āinwōt rūtto ro ke rej jeḷā kadede, ejjeḷọk kajjitōk ak. Ejiṃwe, eṃṃan meḷeḷe kein, kwekwe kab kūriji, ak juon meḷeḷe koṃro ej ba kake ke jān aer kōṇaan kwanjin. Epād tok ia an liṃaraṇ kōmatti mā kaṇe kōn jokleḷọk. Eo ke errā rej jino kwekwe mā kā, rej jino kwekwe mā kā. A jet iien ej ba, kwōj jatōn kwe likū. A kwōj jatōn kūriji likū. Bwe etke enañin ḷap an bōnōjnōj. Im ejjeḷọk oktak etan kwe kab kūriji. Ak kwekwe, kwekwe ñe rej kōṃṃane men e. Ta ṇe kwōj kwe? Item. Ak liṃaraṇ errā rej kwekwe mā, rej kwe mā kaṇ. Kūriji ejjeḷọk bar oktak. Jet iien eñeo ij ba, kwōj ja baj kūrij ṃōk ijo ijo bwe ekadik ḷap an, a kwōj ja kwe likū. Ekwe, bwe kōnke juon eo ḷōḷḷap ilo town kaṇ arro ilo aelōñ eṇ arro juon. Ḷeo emejḷọk, ñe ej ruj jota rej ba, ewi ḷōḷḷap, rej ba, eñeṇ ej kwekwe iar. Ekwe kiiō, kwekwe rot eṇ ej kōṃṃane, kwekwe kilin ke kwekwe mā? Ekwe jet iien rej kwe, eñeṇ ej kwe likin, eñeṇ kwe likin. Ānbwinnin. Jet iien rej letok ṃōttan dekā im rej bukwaḷọk ānbwinnier. Eñeṇ ej jojo iar im ej bukwaḷọk e, ej kwe, ej letok dekā im men ko rej tutu kaki, kwōjeḷā ke itarkijet. Tōrerein dān. Rūtto ro. Kwōn ba kain armej rot e me ewōr ṃōttan idid im kain kaṇ ānbwinnin. Nañinmej rot kaṇ in ta. Kil. Wow. Lukkuun alikkar meḷeḷe ko, koṃjeel eṃṃool. Im bōlen ilo lelkan e āliktata, ewōr ruo naan. Ellotaan im eṃṃaḷkaro. Ellotaan im eṃṃaḷkaro. Ewi kōtaan naan kein ruo ilo ami ḷōmṇaki? Ellotaan im eṃṃaḷkaro. Ñe ejiṃwe aō ba. Ellotaan, ñe kwōj jab ṃōṇōṇō ippān juon armej. Āinwōt kwaar jab ṃōṇōṇō kōn ta eṇ ej kōṃṃane. Eḷap aō ellotaane bwe ejjab pokake ak ej kōṃṃane men eo ear kōṃṃane. Ak ñe eṃṃaḷkaro, elōñ kain armej rot eṇ ej pād, pād im ḷak ṃōj in reiḷọk im lo juon armej im eṃōṇōṇō ippān, emaroñ ṃōṇōṇō, ak emaroñ reiḷọk im ḷak ṃōj in matōrtōre. Āinwōt ejjab kūrtok bwe āinwōt eṃṃaḷkaro armej eṇ, jet iien eṃṃan, jet iien kwō ḷak lale ejjab ṃōṇōṇō ippān armej eṇ jet iien, a jet iien ṃakoko ippān. Ak ñe ellotaane, ñe āinwōt eitōn bōlen meḷeḷein naan kaṇe ruo juon, ak iḷak lale eṃṃaḷkaro kain armej rot eṇ me ewōr iien an ṃōṇōṇō ippān armej eṇ a ewōr iien an ellotaane, jen ba ṃakoko ippān. A ijaje emeḷeḷe ke baj ilo aō kōmeḷeḷeiki baj le. Kobaiktok ṃōk jet meḷeḷe ñe rej pād ippaṃ, Commissioner. Iññā koṃṃool, enaaj bar lōñ jān wūjeje in juon. Ak ellotaan, elukkuun eṃṃan aṃ kōmeḷeḷeiki, ellotaan kab eṃṃaḷkaro. Im ellotaan ñe baj ñan juon waanjoñak, ñe baj ḷōḷḷap in bukwōn in raar pepe im ba, okay kōjeo jenaaj, bwe jar ko ṃōttad, ṃōttan jidik repo tok ilo tiṃa kaṇe, ilo tiṃa ṇe. Im eṃōj kajeeded ak kōtḷọk juon pepe bwe en juon eṃ, juon iep. Im eitok jet armej im jab errā ilo pepe eṇ. Ilo aer jab errā rej kwaḷọk aer ellotaane. Ba jej jab errā ilo pepe eṇ bwe etke rej jab ba juon kilōk, ak rej ba juon iep, kain kein. Ak ñe eṃṃaḷkaro, men ṇe ej juon nañinmej. Ej juon nañinmej, elōñ armej ilo aelōñ kein. Juon eṇ ijeḷā kajjien ej pād ilo etan town kaṇ arro ilo juon iaan aelōñ kein arro, bwe eitok wōt bwe en āinwōt armej rot e ikōjdat, elōñ iien an ṃōṇōṇō, a elōñ iien an inepata. Ejjeḷọk unin an inepata. A emake otem āinwōt kwōj etal wōt a ej deḷọñ jān e, meñe ruwamāejet men eṇ. Ak ear jijet iṃaan kōjām in ṃweeṇ iṃōn. Im eḷak lo aṃ baj jikrōkḷọk, ekaiur im deḷọñ jān eok. Bwe kōnke euwe tok mejatoto in eṃṃaḷkaro eṇ. Im ejjab juon nañinmej. Men ṇe ej juon nañinmej. Bōtab ejjab kain nañinmej in cancer im jej jab mej kake. Ak ej kanooj in nana ad mejatoto kake im ekōṃṃan bwe armej ren mijak kōj jet iien im jab lotok kōj jet iien bwe ba, jej jab etal bwe ḷōḷḷap eo eṃṃaḷkaro eṇ. Jenaaj ḷak etal ebar ri etal ji, eṇ ḷōṃ etal ji koḷọk, a ejjab ke edike kōj, ilo juon wāween ba. Im bar kōjepḷaak waj. Kwōlukkuun eṃṃool, Commissioner. Ewōr ke kakkobaba jān wūjeje? Koṃṃool, Chairman. Chairman e, āinwōt eṃṃan aō roñjake aerro kōmeḷeḷeiki, kobaḷọk wōt ilo meḷeḷe ko. Bar kōjepḷaak waj, koṃṃool. Kwōbar eṃṃool im ilo kajin pālle ewōr juon naan āinwōt bipolar, juon naan in psychology in raan kein ke, etan āinwōt men in ilo aṃ ba ke, etan āinwōt juon nañinmej ke. Kwōlukkuun eṃṃool bar juon alen Commissioner, im ñan ujeje rein bar āinwōt, koṃṃool. Inaaj jakeḷọk kiiō ñan ri-omejeḷ eo an jọteen in, Rikaki Eddie Ankiir. Koṃṃool Jorman Nick, im kwōlukkuun eṃṃool kōn jet naan ko me kōm ri-roñjake rein, kōm ar roñjake, im kaṃṃoolol jeban rein im ujeje rein kōn aer jipañ letok oktak in naan kein im meḷeḷeier. Im ij tōmak kwe roñjake jọteen in, eñin ej laajrak ḷalem, naan ko eiten juon wōt meḷeḷeier, im jej wanlaḷtak wōt ilo laajrak in, im jej tōpar tok laajrak eo āliktata. Im ej jowi eo, im ñe imaroñ letok ñan Rikaki Rojen Jakabot bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Koṃṃool, ri-omejeḷ ilo jọteen in, aṃ bar letok bwe in kwaḷọk jidik ikijjien laajrak eo ej bōktok ak limtok jeṃḷọkin program in ilo jọteen in. Im eñin ej laajrak eo ej ikijjien jowi. Im jowi eo ilo jọteen in rainin, jej iten katak kake, ej jowi ṇe Lok. Jowi in Lok. Im ij itok bwe in kōmeḷeḷeiki ak bwebwenato jidik ikijjien jowi in. Im meḷeḷe an jowi in ej ba, jowi in ekar jebar im waḷọk ilo aelōñ in Mile. Im ewōr ruo ṃōran jowi in. Lok detdet ej ṃōran eo juon an jowi in, im ej itok jān bōtōktōk in Irooj. Im ijo ear ejaak ie ilo Mile. Ijo ej pād ie, ej irear tata ilo Ṇako, Mile. Ṃōran eo juon ej itok jān kajoor ro, ak ejja Lok wōt. Jowi in ewōr juon aer iaḷ, iaḷ in mej, im ej pād ilo Ṇako, ilo Mile. Ṇako in ej āne eo im jejjab maroñ in loe. Ak ro wōt im remej rej etal ieḷọk. Iaḷ in an jowi in ej etan in kilñe in mej. Eo ke jidik in meḷeḷe, ak inaaj bōjrak ijin im leḷọk ñan ri-omejeḷ Eddie Ankiir. Koṃṃool Rojen kōn meḷeḷe ko an jowi in im āinwōt ke jeṃḷọkin program in, laajrak eo āliktata. Ij kōṇaan kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar kobatok, ekkejel tok wōt jān jinoin program in ñan kiiō epaak an ad bwe raar ikḷọk ilo jọteen in rainin. Im jab meḷọkḷọk bwe kajin im ṃanit rej inmen Anij im inmen kọkkoṇkoṇ.